Tata, na ya Mwana, na ya Kilunzi Kisantu. Amen. Nzambi kuvanda na beno. Nzambi me sala kilenge, kilenge, kilumbu yayi. Nzambi me sala kilenge, kilenge. La paix du Christ. Amen. Décret numéro 15/25/AL/AMPN, portant création de la paroisse Notre-Dame du Mont Berico. Vu les dispositions du Code de droit canonique, notamment le canon 515, paragraphe 2, qui stipule que c'est à l'évêque diocésain qu'il revient d'ériger, de supprimer ou de modifier les paroisses après avoir entendu le conseil presbytéral. Considérant la croissance démographique et pastorale du quartier Futisungu, rendant nécessaire la création d'une nouvelle paroisse pour mieux assurer le soin pastoral des fidèles, après avoir entendu le conseil presbytéral, conformément au canon 515, paragraphe 2, et le collège des consulteurs, nous, Abel Liluala, par la grâce de Dieu et l'autorité du siège apostolique, archevêque métropolitain de Pointe-Noire, décrétons : est érigée à compter de ce jour la paroisse Notre-Dame du Mont Berico, située à Futisungu, dans le vicariat forain Monseigneur Léon Géraud. La paroisse est placée sous le patronage de Notre-Dame du Mont Berico, dont la fête liturgique sera célébrée chaque année selon les normes liturgiques de l'Église le 8 septembre, jour de la Nativité de la Vierge. La paroisse ainsi érigée couvrira les quartiers Mongo Kamba côté Trabec, Wabichi, André Jacques, Thystère côté opposé des cimetières, Vindoulou côté opposé des cimetières. Elle jouit de la personnalité juridique publique, canon 515, paragraphe 3, et possède tous les droits et obligations prévus par le droit canonique. Le curé sera nommé par un décret distinct. Le présent décret prendra effet dès sa promulgation et sera conservé dans les archives de la paroisse et de la chancellerie diocésaine. Donné en l'année du Seigneur, le 15 août 2025, près de l'archevêché de Pointe-Noire, en la solennité de l'Assomption de la Vierge Marie. Monseigneur Abel Liluala, archevêque métropolitain de Pointe-Noire, par mandement, abbé Josué Olmière Bouta, chancelier. Chorale Nzebi. La paix du Christ. Amen. Nsayi to nsayi ve? Kilengi to kilengi ve? Maboko samu na paroisse Notre-Dame du Mont Berico. La paix du Christ. Amen. Bubu kilengi na kilengi, nsayi na nsayi. Décret ya zole. Décret numéro 17/25/AL/AMPN, portant nomination du curé de la paroisse Notre-Dame du Mont Berico. Considérant que la paroisse est une communauté précise des fidèles qui est constituée d'une manière stable dans une Église particulière et dont la charge pastorale est confiée à un curé comme à son pasteur propre sous l'autorité de l'évêque diocésain, canon 515, paragraphe 1. Vu le canon 523 du Code de droit canonique, soulignant que la nomination du curé revient à l'office de l'évêque diocésain. Vu les canons 515, 521 et 523 du Code de droit canonique, fixant les prérogatives et limites pastorales du curé. Vu le canon 523 du Code de droit canonique confiant à l'évêque la provision de l'office du curé, nous, Abel Liluala, par la grâce de Dieu et l'autorité du siège apostolique, archevêque métropolitain de Pointe-Noire, décrétons : Monsieur l'abbé Oscar Felo Ngoubili, du clergé diocésain de Pointe-Noire, est nommé curé de la paroisse Notre-Dame du Mont Berico. Donné en l'année du Seigneur, le 19 août 2025, près de l'archevêché de Pointe-Noire, en la mémoire de saint Jean Eudes. Monseigneur Abel Liluala, archevêque métropolitain de Pointe-Noire, par mandement, abbé Josué Olmière Bouta, chancelier. La paix du Christ. Monsieur l'abbé Oscar Felo Ngoubili, acceptez-vous d'être pasteur de la paroisse Notre-Dame du Mont Berico pour proclamer la parole de Dieu, célébrer les sacrements, prendre soin des petits, des pauvres et des malades, en collaboration avec les autres personnes qui exercent divers ministères en l'Église, le vicaire paroissial et les collaborateurs laïcs ? Oui, j'accepte. Moi, abbé Oscar Felo Ngoubili, avec une foi ferme, je crois et professe toutes et chacune des vérités contenues dans le symbole de la foi, à savoir : je crois en un seul Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, de l'univers visible et invisible. Je crois en un seul Seigneur, Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu, né du Père avant tous les siècles. Il est Dieu, né de Dieu, lumière, né de la lumière. Vrai Dieu, né du vrai Dieu, engendré, non pas créé. Consubstantiel au Père, et par lui, tout a été fait. Pour nous les hommes et pour notre salut, il est descendu du ciel. Par l'Esprit Saint, il a pris chair de la Vierge Marie et s'est fait homme. Crucifié pour nous sous Ponce Pilate, il souffrit sa passion et fut mis au tombeau. Il ressuscita le troisième jour, conformément aux Écritures, et il monta au ciel. Il est assis à la droite du Père. Il viendra dans la gloire pour juger les vivants et les morts. Et son règne n'aura pas de fin. Je crois en l'Esprit Saint, qui est Seigneur et qui donne la vie. Il procède du Père et du Fils. Avec le Père et le Fils, il reçoit même adoration et même gloire. Il a parlé par les prophètes. Je crois en l'Église, une, sainte, catholique et apostolique. Je reconnais un seul baptême pour le pardon des péchés. J'attends la résurrection des morts et la vie du monde à venir. Amen. Amen. Avec une foi ferme, je crois aussi toutes les vérités qui sont contenues dans la parole de Dieu écrite ou transmise par la tradition et proposées par l'Église pour être crues comme divinement révélées, soit en vertu d'un jugement décisionnel solennel, soit par le magistère ordinaire et universel. Fermement encore, j'embrasse et tiens toutes et chacune des vérités que l'Église propose de façon définitive concernant la doctrine sur la foi et les mœurs. De plus, avec une soumission religieuse de la volonté et de l'intelligence, j'adhère aux doctrines qui sont énoncées, soit par le pontife romain, soit par le collège des évêques, lorsqu'ils exercent le magistère authentique, même s'ils n'ont pas l'intention de les proclamer par un acte définitif. La paix du Christ. Amen. Maboko sana kino. Na ntangu yayi beto kuluta na signature ya mukanda ya profession. Et nous invitons le président du conseil pastoral paroissial, yandi kukwiza, président ya conseil pour les affaires économiques mpe kukwiza. Ntangu ina ba ke kusigner, chorale nata beto na manzembo ya kilengi. Beto kele bantu ya masumu, ni yau yina beto ke zaba kunyonga masumu nyonso ya beto, sambu na kuwakana na Nzambi ya beto na buzitu nyonso. Mu ke fungula na Nzambi Mpungu. Nge zima bena mesia beno abayinzi, mu me sumuka mingi, na mabanza ya imbi, na mambu ya mbote ina mu me sala ve, na diatulu nyonso ya munu ya imbi. Kieleka mu ke na masumu, ni yau ina mu ke bondila Mama Marie, ba ange, bampangi ina me tekila na zulu, na beno mpe bampangi ya munu ya ntoto, beno nyonso sambila munu na meso ya Tata Nzambi. Nzambi Mpungu kutala beto kiadi, yandi kusoba masumu nyonso ya beto, mpe yandi kupesa beto luzingu ya seko. Amen. Amen. Sambila Nzambi. Beto ke pesa na maboko ya Tata Nzambi paroisse ya beto ya malu-malu, curé ya beto ya malu-malu, vicaire ya beto ya malu-malu, conseil pastoral paroissial ya beto ya malu-malu, conseil pour les affaires économiques ya malu-malu. Ni bubu yai, mambu nyonso yina ke kubutuka na meso ya dibundu, na meso ya Tata Nzambi. Ya kuvanda ve luzolo ya beto, kansi ya kuvanda luzolo ya Nzambi. Samu ke kana ya ke luzolo ya Nzambi, yandi mosi Nzambi ke twadisa, yandi mosi Nzambi ke sima, yandi mosi Nzambi ke kidisa, yandi mosi Nzambi ke vukisa. Tata Nzambi, nge ke pesaka beto lusemu ya nge mbala ni mbala yina beto me kuma na mambu. Nge kele na kusadisa beto. Beto ke bondela nge na kubika beto ve. Samu na kaka lusemu ya nge ke yimina beto na kusala masumu. Sadisa beto samu na kisalu yina beto ke sala, beto kusala ya yau na nkumbu ya nge. Beto me lomba nge yau na nkumbu ya Yesu Kristu, mwana ya nge na Mfumu ya beto. Beno na yandi na Kilunzi Kisantu ni Nzambi mosi ya seko. Disposons à présent nos cœurs à écouter et méditer la parole de Dieu. Liturgie de la parole. Première lecture. À la suite de sa guérison, Naaman met sa foi dans le Seigneur Dieu d'Israël. Écoutons cette lecture extraite du deuxième livre des Rois au chapitre 5, les versets 14 à 17. Le général syrien Naaman, qui était lépreux, descendit jusqu'au Jourdain et s'y plongea sept fois pour obéir à l'ordre du prophète Élisée. Alors, sa chair redevint semblable à celle d'un petit enfant. Il était purifié. Il retourna chez l'homme de Dieu avec toute son escorte. Il entra, se présenta devant lui et déclara : « Je le sais désormais, il n'y a pas d'autre Dieu sur toute la terre que celui d'Israël. Je t'en prie, accepte un présent de ton serviteur. » Mais Élisée répondit : « Par la vie du Seigneur que je sers, je n'accepterai rien. » Naaman le pressa d'accepter, mais il refusa. Naaman dit alors : « Puisque c'est ainsi, permets que ton serviteur emporte de la terre de ce pays autant que deux mulets peuvent en transporter. Car je ne veux plus offrir ni holocauste, ni sacrifice à d'autres dieux qu'au Seigneur Dieu d'Israël. » Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à toi. Sa justice aux nations. Le Seigneur a fait connaître sa victoire et révélé sa justice aux nations. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. La deuxième lettre de saint Paul apôtre à Timothée nous lance un appel, celui qui consiste à vivre dans la fidélité à celui qui garantit le salut, le Christ ressuscité d'entre les morts. Lecture tirée de la seconde lettre de saint Paul apôtre à Timothée, au chapitre 2, les versets 8 à 13. Jésus-Christ, le descendant de David. Il est ressuscité d'entre les morts. Voilà mon évangile. C'est pour lui que je souffre, jusqu'à être enchaîné comme un malfaiteur. Mais on n'enchaîne pas la parole de Dieu. C'est pourquoi je supporte tout pour ceux que Dieu a choisis, afin qu'ils obtiennent eux aussi le salut par Jésus-Christ avec la gloire éternelle. Voici une parole sûre. Si nous sommes morts avec lui, avec lui nous vivrons. Si nous supportons l'épreuve, avec lui nous régnerons. Si nous le rejetons, lui aussi nous rejettera. Si nous sommes fidèles, lui, il restera fidèle, car il ne peut se rejeter lui-même. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Nouveau curé de cette nouvelle paroisse. Reçois l'évangile du Christ que tu as la mission d'annoncer. Sois attentif à croire à la parole que tu liras, à enseigner ce que tu as cru, à vivre ce que tu auras enseigné. Chant d'acclamation. Beto nyonso totelama. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Marchant vers Jérusalem, traversait la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Ils s'arrêtèrent à distance et lui crièrent : Jésus, Maître, prends pitié de nous. En les voyant, Jésus leur dit : Allez vous montrer aux prêtres. En cours de route, ils furent purifiés. L'un d'eux, voyant qu'il était guéri, revint sur ses pas en glorifiant Dieu à pleine voix. Il se jeta la face contre terre aux pieds de Jésus, en lui rendant grâce. Or, c'était un Samaritain. Alors Jésus demanda : Est-ce que tous les 10 n'ont pas été purifiés ? Et les neuf autres, où sont-ils ? On ne les a pas vus revenir pour rendre gloire à Dieu. Il n'y a que cet étranger. Jésus lui dit : Relève-toi et va, ta foi t'a sauvé. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Monsieur l'abbé Oscar Felungubili, nouveau curé de la paroisse. Il était curé nommé, il devient curé effectif de la paroisse Notre-Dame du Mont Berico, père chancelier de notre archidiocèse. Monsieur le vicaire de la paroisse, chers confrères dans le sacerdoce ministériel, révérendes sœurs, très chers responsables du conseil pastoral paroissial et du conseil pour les affaires économiques, bana ya Notre-Dame ya Mont Berico, mbote ya beno. Mbote! Nsai, nsai ve? Beto vwandi annexe. Kansi kubanda bubu yai beto ke diaka ve annexe. Beto me kuma paroisse. Nkumbu ya paroisse ni nani? Notre-Dame du Mont Berico. Notre-Dame du Mont Berico. Bayina mbasi mbasi ke kwenda na bwala ya Italie, beno sosa kukwenda na diocèse mosi ke na le nord ya Italie. Nkumbu ya diocèse ni Vicenza. Vicenza. Ni kuna beno ke tala sanctuaire yango. Na zulu ya mongo ba ke bokila Berico. Ni kuna Mama Marie talanaka na bamvula yina me kuluta. Ya me vwanda, ya me kuma sanctuaire ya nene. Mvula ni mvula, bamfumu nganga Nzambi, bamimpelo, ba laïcs, bantu mingi, ba sœur ke kwendaka kuna, ba ke kuzwaka bweso ya kuzwa makabu mingi na meso ya Tata Nzambi. Ni yandi Mama Marie de Mont Berico, samu que la montagne s'appelle Berico, qui est la sainte patronne du diocèse de Vicenza. Ni bau, na ngolu ya Nzambi, ke vwanda ba parrain ya beto, samu na kupesa beto maboko na kutunga bwala yai, bwala ya mbote. Propriétaire me sala kisalu ya mbote, il faut que nous adaptions ça à la réalité, hein, d'une réalité paroissiale na ngolu ya Nzambi. Na ngolu ya Nzambi. Mambu ya kufidisa diaka ba quête na Saint Michel ikele diaka ve. Mambu ya kukwenda to mikungi beno nyonso kwenda na Saint Michel ikele diaka ve. Beto me kuma beto si paroisse. Ni tata Felo me kuma curé, mutindu ba curé ya nkaka. Ya kuvwanda ya Christ Roi, ya kuvwanda ya Saint Michel, ya kuvwanda ya Saint Jean-Marie Vianney, ya kuvwanda ya Notre-Dame, na dibundu bau nyonso ke mutindu kaka? Mosi. La paix du Christ. Amen. Bulila yandi maboko. Ya kele responsabilité ya beto. Beto zaba ti beto ke d'abord ba locataire. Ni malembe, malembe, beto ke na kufutaka mfuka, samu ti mbasi mbasi bwala yai kukuma bwala ya beto. Na ngolu ya bandeko ya beto, mpe na ngolu ya beto mosi. Na ngolu ya beto mosi. Sache, tant que beto ke manisa ve kusumba paroisse, la paroisse Mont Berico ke pesa ve ba cotisation na niveau ya diocèse. Kana beto ke zonza quête impérée, beno beno ke payer. Quête ya beno ya ke impérée, beno ke baka yawu, beno ke sala na caisse, samu na kufuta bwala. Mambu nyonso ya nkaka, ba dîme ya beno, ba denier de culte ya beno, nyonso samu na bwala. Amen. Ntangu beto ke manisa kufuta mfuka ya beto, ni kuna beto mpe ke vwanda na orgueil ya kusala ba participation, cotisation na niveau ya diocèse. La paix du Christ. Amen. Bubu yayi kilumbu ya maladi ya bwasi. Beno zaba maladi ya bwasi, ni ke bokila na lumputu la lèpre. Bubu yayi lèpre, ça se soigne. Mais na ntangu ya bankoko ya beto, na ntangu ya Mfumu Yesu Kristo, kana nge me kuzwa maladi ya lèpre, abu! Nkumbu kalufwa. D'abord, nge lenda vwanda ni yaka ve na bampangi. Il faut nge vwanda, beno bayina ke na maladi yango, il faut bavwanda na kimbevo yango, bavwanda na sika mosi, bawu mosi na bawu mosi. Puisque c'est très contagieux. Muntu ke na lèpre, nge ke simba yandi, nge aussi nge kuzwa maladi yina. Ya kwenda bola binama, ba misapi, na maboko, na makulu. Maladi ya yimbi. Na ntangu yina, mutindu mu me zonza yau, il y avait pas de médicaments pour combattre cette maladie. Bubu yayi, oh là là, ça se soigne. Mais à l'époque de notre Seigneur Jésus-Christ, zéro. Et kana nge me kuma na maladi yango, on t'isole, et si nge ke na kulutaka, il faut nge kwenda losuka: Beno katuka, mu ke na kulutaka, mu ke na maladi yayi, beno katuka. Tata Nzambi, ya ke mambu kitoko? Wapi? Mfumu ya nene ya bambulumbulu, général. Oh! Ni ba généraux bamfumu ya lubwali ya beto. Général syrien, ikele ve ti ya juif, mais na bwala ya nkaka, me kuzwa yau. Yandi me kwenda kutala mumbikudi ya nene, prophète Élisée, na kuzonza: Tala mono kiadi. Pesa mono maboko na maladi yayi. Bantu nyonso ke na kima mono. Moyen mu sala yaka kisalu mono kele ve. Mubikudi ya nene tata Élisée ke zonza na yandi ti kwenda na maza. Nge kwenda kota na maza bambala nsambwadi. Sept fois. Yandi me dasuka même. Oh, moi, je croyais qu'il devait me dire na nkumbu ya Nzambi ya munu, yina yidikaka zulu ya ntoto, nge beluka. Finalement, ke zonza na munu, na kwenda na bwala ya nkaka, mu kota na maza. Oh, samu ti na bwala ya munu maza kele ve? Il y a pas de rivière chez moi, il y a pas de fleuve chez moi? Quelle est cette affaire-là? Kisadi ya yandi me zonza: Papa, mon chef, yina ni kisadi ya Nzambi me kuzabisa nge yau. Ndima kaka, sois obéissant. Zaba kubetama, sois humble. Beto ke zola mingi orgueil. L'humilité, c'est important. L'obéissance, oh là là, très important dans notre église, dans notre vie, dans notre société. Yandi me kwenda, yandi me yobila mutindu mumbikudi me zonza yau, bambala nsambwadi, yandi me beluka, ya me mana. Maladi me kumanisa. Bampusu nyonso na nzutu ya me kumanisa. Yandi me tala kilengi mingi. Yandi me kwenda kutala kisadi ya Nzambi na kuzonza: Ah, papa, mu ke pesa nge paquet ya mbongo. Samu ti mbongo ya munu ikele. Mu ke pesa nge mbongo mingi na mambu yina ya kitoko yina Nzambi ya nge me kusala na katikati ya nzutu ya munu. Mubikudi Élisée, est-ce que yandi me kundima mbongo yango? Wapi? Yandi me zonza: Lusemu ba ke sumba ve yau. Lusemu ba ke sumba yau? Wapi? Kana beno ke tala tata mupele ke na kutekisaka lusemu. Ti nge kwiza, mu ke sema nge, na manima pesa munu 10 000. Ah, beno kwiza zabisa munu, ye? Ye. Yandi lenda sala ve yau. Il ne peut pas faire ça. Lusemu ba ke tekisa ve. Mambu ya Nzambi ba ke tekisa ve, ba ke sumba ve yau. Yina yandi ke zonza kwenda lomba messe. Intention de messe. Ba 1000, 3000 francs yina, beto ke sumba, ikele beto ke sumba messe? Beto ke... Ve. Kaka mwa dikabu, hein? Nzambi. Mutindu Élisée me ti kwenda pesa. Sadisa dibundu, sadisa bampangi. Ni na récompense, ni na façon ya kufuta, ni façon ya kutonda Nzambi. Bayina zaba ve kupesa mbaya kutonda Nzambi, beno viluka. Yina yayi beto ke na kutalaka nyonso yayi kele bidimbu ya nene ya kupesa Tata Nzambi matondo. Bika Nzambi kukindisa mwana ni mwana. Kukindisa beto nyonso kele awa. Tata curé, tata vicaire, conseil pastoral paroissial, beto nyonso, ba sœur ya paroisse ya beto nyonso, ba frère, beto nyonso, beto ba choriste, mu me pamuka. Oh, paroisse ya malumalu, beno me kuma déjà na chorale. Oh, c'est pas possible. Matondo. Nzambi kusema, Nzambi kukindisa. Yina beno ke yimba, beno ke yimba na ntima ya mbote, ntima ya pwelele. Beno zaba kudibitila mambu yina beno mpe ke na kuyimbaka. Ikele ve ti yina beno ke yimba ya nkaka, yina beno ke sala ya nkaka. Mfumu tala munu kiadi, tala munu, nge aussi tala mpangi kiadi. La paix du Christ. Amen. Yina beto ke bula maboko, beto kuvwanda na Nzambi. Paroisse ya malumalu, ya kele kisalu, ya kele responsabilité. Beno ke kwiza ve na kutala munu na kuzonza, papa Feli ke kwiza ve na kutala munu na kuzonza: Mu me kudia ve. Oh, jamais. Yandi me kudia ve. Beno ke ve na ngolo ya kudikisa yandi. Beno ke vutuka diaka annexe ya Saint Michel. Beto me ndima? Beto me ndima? Batata mipelo ke kwiza baka beto, ntembe ikele ve. Ça ne va pas. Celui qui travaille à l'autel. Ça va pas. Ya responsabilité. Ya ke kitoko na kuvwanda paroisse, mais ya ke kisalu. Na kuvwanda mfumu nganga Nzambi ya ke kima ya mbote ve. Mais ya ke kisalu mpe na kuvwanda mfumu nganga Nzambi. Mbasi mu ke na kwendaka na Brazzaville. Banani ke futila munu billet? Ni beno. Si beno me manga beno kufutila munu billet, beto ke vwanda diaka ve diocèse, beto ke vwanda, hein? Inki, annexe ya Dolisie. Beto ke vwanda annexe, beto me ndima na kuvwanda annexe ya Dolisie? Ya ke kisalu. Nge me ndima kukwela. Dio, mu me kuma kuluntu, mu me kuma, mu me fwana kwela. Ah bon? Mais basisa mbongo na kwenda baka kento. Kana mbongo kele ve nge ke kwela? Wapi? Kento me kota na inzo. Dio, il faut kuyidika basuki. Kana mbongo kele ve ya kuyidika basuki, ke nge tala kilengi? Wapi? Oh, il faut munu ba rouge à lèvres. Mbongo kele ve ya kupesa ba rouge, sala ba sumba ba rouge à lèvres, yandi ke tala kilengi? Wapi? L'entretien. L'entretien coûte cher. Beno me buta babana. Mais on s'en occupe, il faut s'en occuper. Mwana malade na mpimpa, je voyais papa ke vumbuka minuit. Madame, beto kwenda na l'hôpital, sinon mwana ke kufwa. Alors nge me manga ya nge ba responsabilité, ba charge nyonso yina. Moyen nge kuvwanda tata. Moyen nge kuvwanda mama. Moyen bantu kupesa nge buzitu. Responsabilité ya nini? Ya ke paroisse ya nini? Et paroisse, il faut ya kula. Une paroisse doit grandir. La croissance, l'un des plus grands dons que Dieu a donné à l'homme. L'homme grandit. Faut beto kula, à tous les niveaux, l'homme grandit. Mwana me butuka, si yandi ke kula ve, kuna vutuka kaka. Ba ke bokila yandi nani? Beto ke vwanda paroisse ya Kitombo. Beto me ndima vwanda paroisse ya Kitombo. Nous devons grandir. Nous devons progresser. Et banani ke tunga paroisse yayi? Beto. D'abord, beto mosi. Nous-mêmes. Bampangi ke pesa beto maboko. Ok. Kutala ve Rome, Rome ve avant Rome. Beto mosi, nge mosi. Sinon beto ke vanda ve paroisse, beto ke vutuka annexe. L'abbé Lupambo, prépare-toi pour recevoir encore ton annexe de, hein, qu'on appelait, non, non, d'accord. Donc, prenons en main, en charge notre paroisse. Elle doit grandir, elle doit progresser, elle doit avancer. Il faut que nous soyons, si beto zola ti bwala kwenda na mantwala, il faut que nous soyons généreux. Kuzaba kukabula, kuzaba kukabula. Muntu mosi ke sala 1000 francs, 1000 francs. Inki beto ke sala 1000 francs. Mais si 10 ke sala 1000 francs, ya me kuma, hein? Kwa? Si 10 personnes donnent 1000 francs, c'est 10 000. 100 personnes qui font ces 10 000 francs, ya me kuma? 100 000. Vous voyez? L'union fait la force. Et c'est comme ça que nous allons construire cette paroisse. Par notre générosité, notre engagement. Beto mpe batata mipelo, beto ba vicaire, ba curé, ba vicaire, beto conseil pastoral paroissial, beto conseil pour les affaires économiques, nous avons la responsabilité de savoir gérer ce que nous recevons. Savoir gérer et bien gérer. Gérer dans la transparence. Ba bantu ya politique parfois ba ke za accepter. Oh, batata mipelo. Beno ke na tonga beto na politique, beto ke laba, beto ke laba. Abe, nous, beno ke laba ve. Dio beto me laba, beno, beno ke laba ve. Mu yuvula yandi. Na yina me laba 1000 francs, na yina me laba 1 million. Ya ke façon mosi. La paix du Christ. Kaka na kuvuka, mu me luta, amen. Mais kulaba ke kima ya imbi. Kele, yina me laba 1000 francs, 10 000, toujours disumu na meso ya Tata Nzambi. Non, non. Bien gérer. Vous avez le droit de dire, Papa curé, beto me pesa denier du culte, rends compte. À la fin de chaque mois, yandi, kintwadi na conseil pour les affaires économiques doivent rendre la culture de rendre compte. La culture de rendre compte. La culture de la transparence, la culture de la transparence. Vous avez le droit. Yandi ke na, il ne peut pas se fâcher pour ça. Parce qu'il sait que c'est votre droit, c'est votre devoir. Vous devez accompagner les mouvements, le fonctionnement de la paroisse. Avec amour, avec paix, avec joie. Beto Nzambi kukidisa beto nyonso. Paroisse yayi mbasi mbasi, bamipelo kunwanina yau. Nani ke zola kuvanda curé ya Mont Berico? Monseigneur, non, mais moi, parce que ba zaba ti na Mont Berico, hein? Na mambo me? Bamipelo kunwanina kukwiza kwaku. Mu mosi aussi kwiza kunwanina kukwiza kwaku. Chaque année, il faut que j'aille à Mont Berico. Surtout na kuluta kwaku, il faut kuluta na bwala ya ba sœur. Ba sœur ke na sala ba yaourt, comme ke zola mingi ba yaourt. La paix du Christ, hein? Tunga bwala ya beto. On commence. Le début, c'est toujours difficile, mais après, on s'habitue. Après, on s'engage. Et mbasi beto ke vwanda, beto mpe paroisse de référence. Bayina zaba bwala, bayina kwiza ntama na Pointe-Noire, ba zaba Christ Roi. Christ Roi vanda façon yina na 1990. Banani me tunga yau? Ya Christ Roi, kintwadi na tata Mupelo na abbé Alain. Et c'est cela. Na mbembo ya bwala, ndinga ya bwala ti, nsi kunyefa bantu. Bwala kuvwanda mbote ni bantu. Bantu ya mbote ke tunga bwala. Bantu ya imbi ke tunga bwala. Famille ya mbote ke tunga famille. Famille na bantu ba expert na makumbu ke kuna. Famille ke yilama. Chaque jour décès, chaque jour AVC, chaque jour, chaque jour. Donc, beto vwanda ve bantu ina kena dikumbu, donc, bayina kena ntima ya imbi, kena munimi, mais ceux qui aiment partager. Et kuvingila ve nge vwanda na ba millions pour partager. Si tu attends que tu puisses avoir des millions pour partager, tu ne pourras jamais partager. Pour partager, il faut avoir 100 francs. Être capable de dire, mais je prends 50, je donne, je prends 50, je garde. Celui qui est capable d'offrir dans le peu, même s'il y en a beaucoup, il ne le fera pas. Bika Nzambi kusema beto, kusema bantu bene. Bana, kwenda na l'école. Beno zola l'école. Bana l'école. Beto bakuluntu, sosa kisalu. Travaille. Gagne ta vie à la sueur de ton front et non pas à la sueur du front des autres. Avec la culture, pesa munu, kabila munu, sumbila munu, mbasi anniversaire ya munu, inki nge ke pesa munu? Oh! Mbasi anniversaire makwela ya munu, inki nge ke pesa munu? Oh! Ebo ntangu mu sala anniversaire ya munu, inki nge pesa munu? La paix du Christ, hein? C'est bien de partager, c'est bien. Savoir donner, hein, savoir recevoir, c'est le grand rendez-vous de donner et de recevoir. Recevoir et donner. Que chacun cherche à gagner sa vie à la sueur de son front. Qu'il travaille, qu'il s'engage. Bampangi ya beto ya Congo démocratique, mu ke tala bawu, hein? Papa, il y a pas de sot métier, hein? Na ntangu yandi ke na manima ya pusu. Pusu, le pusu là, pu, pu, pu. À midi nge ke tala kote yandi ke buda na ba restaurant, kivumu kuluntu. Ndombe ke kwaka na nsi, ta madia ke na zulu kwa. Yandi ke bombe, yandi ke bombe, yandi ke bombe na nkokila cravate. Na VIP. Nge ke bokila yandi monsieur. Finalement, c'est un pousse-pousse. La paix du Christ, hein? Pas de ça, mais il se débrouille, il se bat, il est fier de faire son travail. Donc, on s'engage. Na manima inzo, sala mandunda. Mets là, mets quelques sillons là, derrière la maison. Et ça va t'aider. Demain, au lieu d'aller au marché pour aller acheter des légumes, tu vas manger les légumes que toi-même tu as produits. Tu vas manger bio. Bio, ba légumes yina ke katuka ntama, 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 ke sala ba formol na kati, hein? Ke na pesa beto maladi ya kidi kidi, ba AVC ya kidi kidi. Mangeons bio. Plantons quelque chose derrière la maison. Et nous avons l'avantage que dans notre terre là, tout pousse. Tout pousse. Sans engrais chimique, tout pousse. Donc, engageons-nous, peuple de Dieu, pour que nous puissions construire notre paroisse, notre archidiocèse, notre pays. Amen. Amen. D'être nommé curé de la paroisse, maintenant nous procédons au rite d'installation. Vwanda mfumu ya paroisse, nge vwanda, s'asseoir sur son fauteuil. Et exercer son pouvoir, sa mission de servir le peuple de Dieu qui est à Notre-Dame de Mont Berico. Fils bien-aimé et très cher, devant le peuple confié à vos soins, renouvelez l'intention que vous avez manifestée à votre ordination. Dites-moi, voulez-vous accomplir votre tâche comme collaborateur des évêques, particulièrement collaborateur dans le sacerdoce, pour servir et guider sans relâche le peuple de Dieu sous la conduite de l'Esprit Saint ? Oui, je le veux. Voulez-vous accomplir avec sagesse et dignement le ministère de la parole, en annonçant l'Évangile et en exposant la foi catholique ? Oui, je le veux. Voulez-vous célébrer avec foi le mystère du Christ, tout spécialement dans le sacrifice eucharistique et le sacrement de la réconciliation, selon la tradition de l'Église, pour la louange de Dieu et la sanctification du peuple chrétien ? Oui, je le veux. Voulez-vous implorer avec nous la miséricorde de Dieu pour le peuple qui vous sera confié en étant toujours assidu à la charge de la prière ? Oui, je le veux. Voulez-vous, de jour en jour, vous unir davantage au souverain prêtre Jésus-Christ, qui s'est offert pour nous à son Père en victime sans tache, et vous consacrer à Dieu avec lui pour le service du genre humain ? Oui, je le veux avec la grâce de Dieu. Promettez-vous de vivre en communion avec moi dans le respect et l'obéissance ? Oui, je le promets. Que Dieu lui-même, ce qu'il a commencé. Oscar Felo Moubili, fils très cher dans la foi et dans le ministère, je vous remets ces clés rappelant votre mission d'introduire les fidèles dans la maison de Dieu. Vous aurez à cœur d'en faire une maison de prière, veillant fidèlement au respect de ces lieux sacrés. Il n'est pas construit, mais c'est un lieu sacré où nous célébrons le sacrement au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Chorale Mwanze. À présent, il va encenser siège de présidence, l'ambon, l'autel et tabernacle. Très cher Oscar Felo Moubili, je vous remets ce siège de présidence. Il signifie votre mission de présider l'assemblée des fidèles et de l'édifier en rendant à Dieu le culte public qui lui est dû avec piété et selon le rite de l'Église. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Maboko, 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 maboko. Maboko na nkembo ya kilengi. Batata Mipelo, toko féliciter. Les membres des deux conseils, également. Les membres des deux conseils républicains. Je crois en Dieu le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort, a été enseveli, est descendu aux enfers. Le troisième jour, est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois au Saint-Esprit, à la sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Bampangi na munu ya luzolo, beto nyonso me kuvukana awa na meso ya Tata Nzambi, beto bondela yandi na bisambu ya kintwadi, samu na beto mosi mpe samu na bantu nyonso ya nkaka. Ndima losambo ya bana, eh. Ndima losambo ya bana, eh. Tata, eh. Ndima, eh. Tata, eh. Ndima, Pour tous ceux qui ont perdu l'espoir de vivre dans la foi, que les plus forts dans la foi les soutiennent pour qu'ils obtiennent aussi le salut. Prions le Seigneur. Pour notre curé nouvellement installé, que le Seigneur lui donne les forces nécessaires pour mener à bon port notre paroisse Notre-Dame du Mont Bérico. Ensemble, prions le Seigneur. Tata Nzambi, nge me vukisa bantu nyonso, nge zola ve ti masumu kufwa kinduku ya beto na nge. Wa misambu ya beto, ndima yau. Samu na beto nyonso kuvwanda na kinzulu ya Mwana ya nge ya ntima, Yezu Kristu Mfumu ya beto. Amen. Amen. La paix du Christ. La paix du Christ. Liturgie eucharistique. Quête et offertoire. Le Seigneur nous aime et nous est fidèle. Il nous donne de travailler la terre et d'obtenir des fonds pour subsister à nos besoins. En retour, offrons-lui les fruits de nos durs labeurs. Chant de quête. Bampangi, beto sambila, beto nyonso sika mosi na ntangu yayi beto ke pesa na Nzambi dikabu ya dibuundu ya muvimba. Tata Nzambi, beto me kabula nge dimpa na malavu yayi. Beto ke lomba nge na kundima yau. Beto ke bondila nge na kundima yau. Kansi na ntangu mosi ndima mpe musambu ya beto. Beto ke sambila na meza yayi, beto nyonso ntima mosi, beto nyonso luzolo mosi. Ni yau yina, beto ke sala kiminu ti musambu yayi ya lumeza ke pesa beto nzila ya kukwenda na zulu. Beno ya na kinosi kisantu ni Nzambi mosi ya seko. Nzambi kuvanda na beno. Beto nanguna ntima na zulu. Beto tonda Mfumu Nzambi. Kieleka ya ke mbote na yau me fwana na kukembela nge ntangu nyonso, na kupesa nge matondo sika na sika, nge Tata ya lusemo, nge Nzambi Mpungu, na nkumbu ya Yezu Kristu Mfumu ya beto. Na lufwa na luvumbukulu ya yandi, Yezu salaka mambu ya nsangu. Beto bantu vandaka bandongo ya lufwa na ya masumu, beto me kuma bana ya Nzambi. Beto me kuzwa bankumbu ya mona ya nsangu. Dikanda ya lusemo, dikanda yina Nzambi me vukisa, dikanda yina Nzambi me soola, dikanda ya banganga Nzambi. Na ntangu yayi, beto lenda zabisa mambu ya nge ya nsangu na ntoto nyonso ti nge me katula beto na mpimpa ya masumu, samu na kukotisa beto na nsemo ya Mwana ya nge. Ni yau yina, beto na bawanzio, na bampangi ya beto bayina me kutekela na zulu, beto ke kembila nge na beto ke yimba ti.